पतोहिए। का बाबू? जल्दी जल्दी पियाज खोरच ले। हाँ। गेहुँआ काटे ला होइ के बाटइ, उहो काट के छुट्टी मिल जाए। गेहूँ? हाँ भाई, त बा बाबू काटइ लाए। केस बहुत उदास होइ बोलत बाटे भाई के। काटे के मन नाहीं करत बा का? काहे उदास बोलब बाबू? आए बाटी अकेले त काटे के का दूसर केउ काटइ आए? काटब त हमहिन। गेहूँ काट लो, ओकरे बाद जौन हौ कह दे। हाँ। दुइ चार दिन छुट्टी कइ लेई, आराम से गेहूँ सेहूँ दँवाइ उवाइ लेई, भूसौ धरवाइ लेई, तब आराम से काम शुरू करे आपन। ठीक है। केस बहुत सोच सोच बोलते हैं ताई। कुछ नाहीं बाबू, खोरचत ही, ध्यान लगाए ही, और बात कउनो नाहीं अहइ। हाँ। हम सोचत ही कि भाई मान ला दिमाग लगा रहा तोरे न, ई कुल तो कटि जाए पियजुओ। नाहीं, सही है। सोच आराम से। बाबू। चलता हम तो कभी घरे, बहुत घाम लागइ लागा है। घाम लागे लागा है? हाँ। चला। छाँहे छाँहे खोरचा भाई के। चला भाई, जब एतना तो सभे कोमल होइ ग्या ह गौ, त ओहका सभे अबहिने 10-11 नाहीं बजा भाई, तोहका सभे घाम लागइ सुरू होइ ग्या बाटइ। देखत हा केतना तेज घाम है। इहे जान ला पतोहू, तू सभे आई बाटू ना, तोहका सभे वही से घाम लागे लाग बाटइ। हम सभे न अपने जमाने में पूरा दुपहरिया अइसेन घामो खड़ा पड़ा रही बैलवन की नाईं। देखा बाबू, तोहार जमाना कुछ और रहा, हमरे सबके जमाना में कुछ और रहा है, जानत हा? हम सब एतना खटि ना पउबइ। त उहइ घामे बात में। ना, अब भाई राइस मंचूरियन खाए वाले कहाँ से खट पइहीं? हम सब पहिले रहा महुआ उहुआ खात रहे हैं, ठीक है? हाँ, तोहरे बाजरे की रोटी। हाँ, हाँ, सही कहत हा बाबू, तोरे जमाना में रहा सब ई कुल, हमरे सबके जमाना में है ही ना ई है। अब खाए न पहित रहे का ऊ? हाँ, सही कहा था। अब खियाल गटई ना उतरे हमरे सबके। कहिहीं, हाँ, एका के खाई, ई सब हम ना खा पाई। हमका बढ़िया से पुलाव चावल लइ आवा, पनीर लइ के आवा, मशरूम लइ के आवा, तंदूरी रोटी लइ के आवा। अब एका सब खा पसंद करत हएन ना। तब ऐसे वैसे मनइया बटबो करेन। 10 दिन जीहीं, 5 दिन पता लग चल गएन अस्पताली में। 10 दिन गए भइया, राम राम सत्त होइ गएन। का भा रहा है? अरे का बताई, खूने क कमी होइ ग रहा है। बेचारा कमजोर होइ गवा रहा, त कहाँ जाई ई सब जब मसलहा मसलहा खात जइहीं? अच्छा, चल जाए कि ना, घाम लागत है। चला, चला, चला भगवान। आवा। खुरपा इहीं धइ देत बाटी, अबहिं आउब फिर। ठीक है। बतावा, अबे घामे में खोरचवावत अहाँ पियाज, अउ ऊपर से गेहूँ के जुगाड़ लगाइ दीन है। अब हम अकेल मनई, कहाँ कहाँ हम दौड़ी? बतावा, 4-5 बिगहा जमीन, हाँ, ऊपर से ओतना गेहूँ काटब, फिर दँवाउब, फिर भूसा धरे के रहे, हम तो जाब एकदम करियाइ। भइया, हमरे बस के नाई है, हम गेहूँ ओहूँ न काट पाउब। हमरे नइहरे बस मात्र 5 बिस्सा जमीन बाटइ, ओहू ह कबहूँ करे नाई अही, हमार भाई हमार माइन करे रही। एक काम करी, अबहिं ओ कामे से आवइँ त हम जुगाड़ लगाई अपने नइहरे जाए वाला। कह देई, हमार माई बीमार अहइ, हम जाब नइहरे। जौन बाटइ, मत हमार माई और भाई हमार काट के वैसे धइ देइहीं, बा, हमका खाने बनवइ के, खाना बनाइ के हम आपन धइ के बैठी रहब फुर्सत से। आ जब इहाँ काट के, पीट के धइ लेइहीं भूसा कूना, तब आराम से हम आउब। उहो बेहनी के सीजन में, जब बेहन डाला जाइ लागे तब। तब तक अ परेशानी जूझा रहइ इहीं में। ई हमरे बस के नाहीं अहइ। आवइँ बस हम जुगाड़ लगाई, नइहरे खसकई। बतावा, हमरे 5 बिस्सा खुदई रहा है, आ खाए भरे का हमका होइ जात रहा। ई मोटुआ गा नदीगाड़ा, जवन अहइ, गा अधिया लइ लिहेसि। अब बतावा, ऊ कइसे कटे? जाइ ऊ आपन काटइ, हम तो जाबइ न करब। काटइ चाहो इहीं परा रहइ। अब मोटुआ आवइ त ओका कहि देब कि भइया, मशीनी से कटाइ देइ। हमरी बस के नाई है, हम ना काट पाउब। का अम्मा? हाँ, जवन कहत ही सुना। का तू बड़बड़ात है, कुछ समझ में आवत बा ना। बड़बड़ात नाहीं अही, तैं कुल ले लेहे अधिया तिकुरी, ओका कटउब्या कि कटब्या? ज्यादा हम तो ना जा। कहाँ ज्यादा लीन ही अम्मा, 3 बिगहा त लीन ही है। हाँ, त 3 बिगहा लेहे, इहाँ का हमका काटे के बा। उहीं जा, तू चाहो काटा, चाहो मनई से कटावा। हाँ, त फेर मनई देखइ अब, आवइँ तब काटा उटा जाइ। आए अपना यहीं। तो जा बलाइ लियावा ना, तू जा ना। कहाँ जाई बोलावइ, अब केउ काटत नाहीं, सब मशीनी से कटाइ देत हैं, वैसे तुहूँ कटाइ द्या। अब ई गा रहे ओनके लगा, जेकर अधिया लीन है। ओनसे कहे ह कि देखा जे अधिया लेत ह ना, आधा देइ क परत ह। त ओ कहेन, देखा कटाई ओटाई दइ न पउबइ हम, चाहो मार के हाथे से काटा, हमका भूसा चाही। तब फिर कैसे करबे? तब फेर अइसे करा, तू जा मनई गिंदा, आवइँ काटइँ, ओकरे बाद तब थ्रेसर बलाइ के दाएँ उठे, तब भूसा ओनके घरे पहुँचाइ उठे, दाना पहुँचाइ उठे आधा। मनई न मिलिहीं, हमरी बस के नाई न बेटवा। जवन तू आपन फाने अहा कैसे करा। अब का? केउ मनई मिलबइ न करिहीं, घाम लागत ह। अब घाम त लगबइ करे, लेकिन अब का कहि जाइ, अब करइ के परबइ करे माई। का? चला तू काटा, हमहूँ चलतइ ही। पानी ओनी तोहका बराबर पहुँचाउब, अबकी तोहका भी नोन ठंडा ले अउबइ। नाहीं, तू रहइ द्या। हमरे बस के नाहीं न बेटवा। बढ़िया कर। तू काहे के एतना लेहे हवा? अरे, हम सोचे रहे अबकी लइ लेतइ ही। ओकरे बाद 5 बिस्सा आपन बटबइ करे, से ऊ आपन काट उठे, ओकरे बाद दाएँ उठे, ऊ आपन खाइ क होइ जाए। जवन 3 बीघा अधिया लीन ही, ओमें से 1.5 बीघा के सामान दाना पानी आपन रहे न? ओकर 1.5 बीघा के बेच देबइ, पूरा गर्मी भाई आराम से अपना चाहे ठंडा पिए होइ, मलाई खाए होइ। हाँ, हाँ, मलाई खाया। पहिले निपटावा दनवा, तब मलाई खा। चला ठीक है, रुका। अब यहाँ घामे में केहू मनई मिलिहीं न, ई जाना। हम जुगाड़ करत ही हैं। मशीनी से कटाइ काहे नाहीं देता? अरे भइया, कइसे कटाइ देई मशीनी से? जब कहे हमका दाना चाही, अउ भूसा चाहे, ओनके गोरू अहइ, त कइसे कटाइ देई मशीनी से? हम जात ही, देखत ही, जुगाड़ करत ही कुछ। हाँ, जा। एका नदीगाड़े कहत ही मशीनी से कटाइ दे, लेकिन सुनत नाइ है कि हम मशीनी से कटाइ देई, छुट्टी मिलइ। हमका कहत बा, जा मनई हेर लियावा, मनई एक्कउ न मिलिहइँ। अब मनई नाहीं काटतेन, मशीन काटत है, ओइसे जाइ के मोटू कर मशीन बोलाइ के लियावा, कटाइ देइ। हमरी बस क नाहीं। जना काम बंद होइ, एतना दुपहरिया में रे मोरे राम हो, ईंटा लइके वही ऊपर चढ़ा, मसाला लइके छते चढ़ा, एकदम हालत खराब होइ जात रही भइया। अरे मान ला हम सब लेबर रही, हमका से थोड़ा मान ला राहत मिल जात है। एक दाँइ जहाँ मसाला पहुँचाइ के भागि आवा, छाँहे खड़ा रहा, जब चुकइ तब फेर लइ जाए। मिस्त्री उस्त्री क त भइया एकदम हालत खराब। बाँध के पगड़ी, लगाइ के टोपी जुटा रही, कन्नी लइके खचर, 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 खचर वही करे। अरे नाहीं भइया, लेबरइ ठीक अहइ। मिस्त्री कहिया से कहत हएन कि आवा सीख ले, मिस्त्री बन जा, मिस्त्री बन जा ना। मिस्त्री बन जात तो भाई साहेब, एकदम गर्मी में होइ जात हालत खराब। लेबर अही, लेबरइ ठीक है। बहुत तेज लेकिन सरवा लू अब बहइ लाग बा। हे, सुनो तो। हाँ। का भा? ऊ हमरे माई फोन आइ रहे ह। माई क फोन आइ रहा, का भा? माई मोर बहुत बीमार है, उनके कालरा पकड़ लिहे है। कालरा पकड़ लेहे बा? हाँ। कैसे? केस कैसे? तोहका नाहीं पता कैसे कालरा पकड़त है? पता न कैसे पकड़त है। अरे बुढ़ापा मनई हैं, कुछ उल्टा सीधा खा लीन होइहैं, पकड़ लिहेस। आज कौन जरूरी है या उल्टा सीधा खाए के? अब तोहका का बताई, अब बुढ़ाइ गई यहाँ, थोड़ा सा खाना पीना में होइ ना जाए तो कुछ इधर उधर। हाँ, तो कहीं दवाई सवाई लइ लिहीं, ठीक होइ जइहीं। दवाई सवाई ना, कहीं कि जौन बाड़ी, अब तो कुछ दिन तक देखभाल कर देतू, तब आराम होइ जात, जाऊ। अब तू जाबू वहीं? तो जाए के पड़बे करे, अब बीमार ही हमार माई तो। हाँ भाई, बीमार आईं तो। लेकिन एक बात बतावा, हाँ? गेहुँआ काटइ लायक होइ ग बा। हाँ, बात बा। अब तू चली जाबू, कुछ दिन तक वहीं सेवा पानी करइ, त यहाँ के करे? का तू चाहत हमार माई मर जाई? हम एका ना चाहते तोहार माई मर जाए, हम ई कहत ही कि भाई मनई तब कतउ आवत जात है जब आपन समय रहत है तब। अब यही समय देखा, हाँ, अगर तू चली जाबू, बचब हम और बाबू। अब बताओ, हम घरे खाना पीना बनाउब कि जाइके गेहूँ काटब? देखा, बस के संभाल ला, गेहूँ मनई से कटवाइ देना, मशीनी से कटवाइ दे। मशीनी से तो मान ल कुल कटबइ करे, थोड़ बहुत जौन गोरू बा वही खातिर, भूसा खातिर हाथे से काटे के पड़े। अब हमरे घरे जानता हौ, मम्मी के हियाँ, माई एक ही बुढ़ापा मनई, बीमारे पड़ गई हैं, एक ही भाई बा, ऊ काव काव करे? पहले सोचा, माई के सेवा करे कि जाइ गेहूँ काटे। लेकिन एक बात है बताओ। हाँ? ई तोरे माई हर काम के सीजनवे में काहे बीमार होत हिन? अब बुढ़ापा मनई हिन, बीमार होइ गइन, का जानबूझ के नखड़ा करत हियाँ हो? नखड़ा नाहीं, हम बतावत हई, मतलब ई कहत हई कि हर सीजनवे में काहे बीमार होत हिन? गेहूँ कटवाई आइ जाए तब बीमार होइ जइहीं, धान के लगवाई आइ जाए तब बीमार होइ जइहीं, धान के कटवाई चले लागे तब बीमार होइ जइहीं। आ तू उही काम के समय में भाग के जाबू नइहरे। का तू चाहता ना जाई? नाहीं, नाहीं, जा, ठीक है, हमका लागत है बहाना बनावत का रे? तोका बहाना लागत बा? झूठ बोलित है? करत नाहीं अहै? नहीं खेती गिरस्ती, गोरू बछरू तोहार कुल त करत ही। करत अहू, करत अहू। हाँ, तब? भाई। का कहत ह, जाई कि ना जाई? अब रोकब तब न मनबू तू, ना? हाँ, तो तू अगर हम रोक देई भाई कि जिन जा, त मान जाबू? तबउ जाबू। हाँ, माई बीमार है, जात तो हइये। हाँ, त भइया, हम तोहार मालिक ना होई, जा अपन बाबू से पूछा, ओकरे बाद बाबू अगर कहयँ चली जा। मतलब तू हमार मालिक ना हैं, बाबू हमार मालिक हैं? बियाह के तू लइके आए हैं, बाबू कैसे मालिक होइ गए हमार? अरे भइया, आवा जाए वाला मालिक। मतलब तू मालिक ना बनबे हमार? मालिक बना ही भइया, जउन मालिक ही, हम वही मालिक रहब, अब ई मालिक ना बन पाउब कि हाँ, हियाँ जाए के बा, हाँ चली जाए, हुआँ जाए के बा, हाँ चली जाए, एका ले के बा, हाँ लइ ले, ई सब हमरे बस का ना अहै। बाबू से जा पूछ ला भइया, गेहूँ से काटे के बा, अगर वो कहइँ कि पतोह चली जा, त तू चली जाऊ, हम तोका एक शब्द ना बोलब। मतलब ओ मना करी त ना जाए के है? अब हम ना जाने। तो ठीक है, हम चलते उन्हीं से पूछित ह। हाँ, जा, उनसे पूछ। हाँ, पूछ लेते। हाँ, जा। तोहार होइ गया। होई क्या हुआँ? जब काम के सीजन आए, माई बीमार रहिन, चली जाई, रचके देखभाल कर देई, हेस होइ ग बा, हुआँ होइ ग बा, हियाँ होइ, दुनिया भरे क नखड़ा बतइहीं। नखड़ा ही आइ क्या राजू, जब काम के सीजन आवा तबही जात है। जाए, बाबू जब इनका जाए देहीं तब अइते हैं। गोधन बेटवा। हाँ काका। देखा, अबकी बार हमार गेहूँ तुहीं कटउबा। हमइ न कटाउब? हाँ, चाहे जहाँ से दुइ आदमी, तीन आदमी लियाइ के आवा, हमार गेहूँ कटवावे के है बस। पूरा ना कटवावे के है, बस खाली 10 बिस्सा कटवाउब बस हाथ हिलाई। अरे हम कहाँ से काका कटवाउब तोहार गेहूँ? देखा बेटवा, तू मनई लइके आवा, लेकिन एक बात और। हाँ। हम पइसा देब ना। पइसउ न देबे, अउ कहते गेहूँ हमार काटे के है। मुर्गा खियाउब तोका सबे के। मुर्गा? मुर्गा खियाए से काम उम ना होइ पाए काका। अब देखा बेटवा, काम होइ पावे, ना होइ पावे, कटबा ठीक है, ना करबा त कउनो बातइ नाहीं फेर और का। चला ठीक है, तोहार बात अहै, नहकारब ना, नाहीं कहबे, नहकार देन, इतना हरामी है लड़कियो। देखा बेटवा, दू तीन जने की व्यवस्था कइ ले, बस खाली हमार गेहूँ कटवा ले, हमहूँ फुर्सत मिल जाए राजू। चला ठीक है, तोहरे खेतवा में कइ आदमी लागत हइन गेहूँ काटत? अब वो 10 बिस्सा है, जइ जने लागत होइँ। ठीक है, ई बतावा, तोहार पतोही गेहूँ काटत है कि नहीं? हाँ, पतोहियो काटत है, बेटवनो काटत है, हमहूँ चार साल में काट देबै राजू। तब तू होइ गे। हाँ। तोहार बेटवा होइ गे। हाँ। पतोह होइ गे। हाँ, तीन जने हम सब बाटी। तीन जने हैं? हाँ। एक चार। फिर दुइ आदमी और ले आए। हाँ, ठीक है, दुइ आदमी अउर हेर ला। हमार जहिये कट गे राजू, हमका जहिये दुइ तीन दिन में फुर्सत मिल जाए। दू तीन दिन में? चला ठीक है, दू तीन दिन में फुर्सत होइ जाए। ई बतावा, मुर्गवा सथवा गंधौरी ले आया। गंधौरी, ठीक है, ले आउब गंधौरी एक ठे और का? एक ठे नाय। हाँ। तीन ठे। तीन ठे? हाँ। अरे राजू, तीन ठे का होए? तीन ठे का होए? हाँ। एक ठे हम, दू ठे अपने चेलवन खातिन। अरे यार, तो चार ठे मँगावा। चार ठे? और का? चार ठे का करबे? एक ठे हम होता है। तब ऐसी ठीक, पाँच ठे मँगाइ ली। अब पाँच ठे का होए? अरे तोहार बेटवना। बेटवना? हाँ। एक काम करा। हाँ। छ ठे मँगाओ पूर पार। अरे छ ठे का करबे काका तू? अरे राजू, अपने सब पाँच जने पीबे त का पतोही खड़ी मुँह लखे? तोहार पतोही पिये थे? ले, अब उहइ बात बोलत बाटा तू यार। अब हम तो पीबे त मुँह लखे ऊ? तोसे कुछ पूछे का है? अच्छा। चला ठीक है काका, हम जात ही तब। कल सुबह लिए चला, ठीक है? हाँ, सवेरे पहुँच जाब, 4 बजे आउ राती में। चला ठीक है। हाँ, गेहूँ इ समय कटात है। ठीक, ठीक, ठीक है। का भा? का भा नाइ, बतावत ही, हमार माई बीमार अहिन, हमरे माई क बहुत तेज कालरा पकड़ लीन बा, हमका नैहरे जाइ का है बस। देखा पतोह, नैहरे बाद में चली जाउ, भियान गोहराइ बाटी मनई, हमका गेहूँ कटाइ ला त जाउ तू। अब तोहरे गेहूँ चक्कर में अपने महतारी क मारी डाई हम। ए भगवान, हम का बताई? देखा ना, हम तोहार मालिक है, ठीक है ना, अपन मालिक है, सरवा अपन मालिक हम होइ नाय पावत बाटी। चली, हम तोहका आर्डर देइ, तू जा नैहरे। ओनसे पूछे गए तो कहेन जा, बाबू से पूछ ला, बाबू आर्डर देइ, चली जा। बाबू से कौन मालिक है ना, बाबू तो आपन मालिक हइये न होइँ। चला, तोका आर्डर देइ जाइ खातिर। मतलब तू सब कुल मिला के ये चाहत अहा कि हमार महतारी मर जाए, तोहरे सबके मन के तसल्ली मिल जाए बस। ए भगवान हो, का बताई? एक काम करा, तू जा, जा तू बिंदास जा, जा, तू जाइके जिया ले अपने माई क, बस एकदम पानी ठीक ठाक कइके तब आउ तू। हाँ, ठीक है, हम गेहूँ, जाते कटाई चाहे जिन कटाई। हाँ, ठीक है। मनई लगवा के कटाइ ला। मनई लगवा के, तू जा बस, भगवान हमका चाहे जइसे कटवावे के आपन कटवाउब हम, तू जा। हाँ, ठीक है, जाते। का जनी कवन हमहूँ पतोह पाइ के बाटी, जब जब घरे काम पड़त ह, तब तब नैहरे कूद कूद पहुँच जइहीं। माई बीमार अहिन, भइया बीमार अहिन, माई बीमार अहिन, सरवा का जनी कहाँ से काम पाइ जइहीं। जाते ही हो, बाबू मान गए हैं, जाते ही, माई ठिकाइ जाए हमार, हाँ, तब अउबइ। जा, काहे क तोहार माई ठिकइहीं त काहे क अउबू? मतलब फिर तू उल्टा बोल्या? उल्टा नाय भाई, अब जब तक गेहूँ कट न जाए, भूसा धइ न उठे, तब तक तोहरे माई थोड़ी ठिकइहीं, जा। जाई? जा, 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 जा। हाँ, ठीक है, जा, हाँ, तू जा, बिंदास जा। जा, छुट्टी पाइ गई हउ ना, अटक के तो अब हमका सैग मरे के परे। घाम लागता ये राजा, घाम लागता, तू तो घरवा में करेला आराम। चैत में हमरे घाम लागेला, तू तो घरवा में करेला आराम, चैत में हमरा घाम लागेला। चल, एक काम से त बहाना मार दीन ही, अब जात ही नैहरे, एक महीने बिताइके आउब, तब तक गेहूँ काट के धइ लइहीं, भूसा दाइँ के धइ लइहीं, आराम से फुर्सत में आउब नैहर, फिर नैहर ससुरे। अम्मा। का भाई? पूरा गाँव हेरे ह मनई, एक्को मजूर राजी नाइ अहैं। हँसिया उठावा, अब चला हमहिन तुहिन काटे के परे। त का करे कि नदीगाड़ू तू ले ही ले है दुनिया भे के काटे, हम चलब काटे। अरे मोरे माई रे, दुनिया भरे क टेंशन मनई का, का हुआ है, तोका खाली एक्कइ टेंशन आइ है, काहे क लेहा, काहे क लेहा, काहे क लेहा? अरे भइया, हम अकेल अपने पेटे खातिर नाहीं लीन है। हम जब 3 बीघा लीन है, जब 1.5 बीघा के हिस्सा मिले हमका दनवना, तो उही में तुहूँ कुछ खाबू, कुछ हम खाबई। कतौ गिरे परे बिट्टी आइ गई, उहौ तो खाए। अरे, कहत तो सही है ये, हाँ भइया। माई गोड़ लागी। वाह, बिट्टी आइ गई। क्या देखा? और माई, बाटू भले? हाँ, भले ही बिटिया। खड़ी हो? हम भले ही, हम भले ही। भले हो? हाँ, हम भले हैं। हाँ। हाँ। भले किहू चली आउ, भले किहू चली आउ तू। का भइया? बाटू भले बिट्टी? हाँ माई, भले ही हम। चला, भले चाहे बिट्टी। हे माई। भले आइ, चलो। माई। का? भले ओले क बाद में पूछू। हाँ। अब तो आइ बाटे बिट्टी, तो रहबे करे। का बिट्टी? अउर का? रहइ बिन तो आई ही। हाँ, हाँ। देख बिट्टी। हाँ? मनई ओनई मिलत नाय अहैं। हाँ। अब चल गेहूँ काटे होए हम तू, अम्मा खाली खाना बनए। का अम्मा? हाँ, ठीक है, कौनो दिक्कत नाहीं है। 5 बिस्सा तो, हम और मोटू जाब काट लेब मिल के। हाँ, जा, दुनू जने काट लिहा। हाँ, सही है। 5 बिस्सा नाइ है। अरे बिटिया, ई अधिया ले ले है बा, 5 बिस्सा नाइ आ। कितना अधिया लीन बा माई? अरे, ई ढेर ले ले है, अब नदीगाड़ा, जाई अपन काटे का। कितना लीन है रे? 3 बीघा। तो कहा कि बिट्टी आइ, कटा दिए। अरे भगवती गाड़ू, 5 बिस्सा कम रहा तो तू 3 बीघा अउ ले ले है अधिया? देखा, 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 टेंशन लेइ वाली कउनो बात नाहीं है। अब तू आइ बाटू, तो का तुरंत चली जाबू? अब आइ बाटू, रहा कुछ दिन, एतना दिन के बाद आइ हउ भाई, तो अब आइ हउ ह, चला पहिले गेहूँ कटावा, ओकरे बाद भूसा उसा पहुँचवाइ दीन होए, अपने घरे में धइ दीन होए, तब ओकरे बाद तू जाउ। हे भइया, आपन कटवनी किहिन तू नदीगाड़ू, बोलाए हे, माई, गेहूँ कटावे के। सुन, सुन पहिले, माई सुन। हाँ। हम तहिन क देखइ आइ रहे हैं। हाँ, हम जानत ही बिटिया। अरे मोरे राम हो, हम तो वहाँ सोच के चली रहे, चलत ही अपने नैहरे आराम करबे एक महीना ले। अउ हियाँ मोटुआ भगवती क गाड़ा 3 बीघा अधिया कट्ठा खेत लइ लीन है। हाँ, ओसे बढ़िया त भइया हम अपने ससुरियन सही रहे, तस्सइ बिस्सा हमका उहाँ काटइ क रही ह। एक काम करी, पहिले इनका सबने क बहकाइ बुहकाइ के हम निकल ली अपने घरे। का रे भइया, तै एतना खेत अधिया काहे ले लेहे रे? देखा बेटी, हम अपने अकेलइ पेटे खातिर नाहीं लीन्हे हैं। तब? 5 बिस्सा रही अपने। हाँ। तो 5 बिस्सा काटे पीटे के बाद हमार माई क काम चल जात रहा है। हाँ। जबले रहू तू तबले तोहरउ काम चल जात रहा है। हाँ। नहीं? हाँ। अब लेकिन पूर नाय पड़त रहा, काहे से जब तक तू रहो तब तक हम छोट रहे हैं। अच्छा। अब हम बड़ा होइ गे, हमार पेट बड़ा होइ गे बाटइ। मतलब तो ज्यादा खाए लगे का? हाँ, उहइ समझा, उहइ समझा। इही बिनु हम 3 बीघा अधिया लइ लीन है। जब 3 बीघा अधिया लइ लीन है, जब काट दाएँ के उनके घरे पहुँचाउब, तो 1.5 बीघा के राशन पानी अपने घरे अउबइ करे। हाँ, हाँ। जवन हमरे माई के खाए पिए के बाद बचे, ओका हम चाहे बेचा करब, बेचे के बाद ठंडा पियब, आइसक्रीम खाब, ओकरे बाद रिकिम रिकिम क आवत आतन कुल्फी उल्फी वाले, ओका कुल। ठीक है भइया, तू लीन है अधिया खेत ना? हाँ। तो अपने बलबूते लीन है। हम तो आइ रहे माई के देखइ, बहुत खराब खराब सपन देखत रहे कि माई बहुत बीमार है, माई जानत है एतनी सीरियस चलत है, इहे हम कहे जौन बाटी जाइ देखे आई, नाहीं माई मर मुराइ जाए तो का होए। हम तो सिर्फ माई क देखइ आइ रहे, अब हम जाते अपने घरे, ठीक है? देख बिट्टी, अब तैयारी है, हाँ। तो गेहुँवा कटाइ ले, ओकरे बाद भुसवा उसवा धरवाए उरवाए ले तब जात आई। देखा मोटू भइया, तू हमरे भरोसे ना ली रहा, हमसे पूछे नाहीं रहा ना, तू अपने भरोसे ली ना, तू काटा पीटा। हम बस माई क देखइ आए रहे, हम जात ही। हे बिट्टी, अस जिन कर। हे माई, माई! का भइया? ए, एनका कहा तू कटाए उटाए, धराए उराए तब जाए। कटा आज बिटिया, तोहार भाई है। माई देख, हाँ। हमरउ घरे काटे क अहा गेहूँ, हमरउ घरे मनई नाई हैं। जानता है। हाँ? हाँ। दुई जने हैं ना, एक वह, हम अही। हम बस तोहका देखइ आए रहे, हम देख के जात ही, हमरा घरे खुदइ गेहूँ काटे के पड़ा है। ए आपन ली ना, आपन काटे पीटे। का करी बेटवा, तू का करे कि लेइ लिहा है, फंस गया ना। न मनई न मिलता हमके, नहीं मिलता है, कैसे होए? हे बिट्टी। का? तू रुकि जा, तू गेहुँवा कटाइ ले, ओकरे बाद तू जा, तोरे गोड़े गिरता ही हम। नाहीं भइया। अब हियाँ। कटाए बिटिया, तोहार भाई है न, एक दिन कटाइ जाए। माई सुन, हाँ। अबही वो संझा क आवत ह, लियाए जाए। हम रहइ वहइ ना आए रहे, बस तोका देखइ आए रहे, बतावत ही तब। हम ना जानत रहे, हम ना जानत रहे कि हम कइसे फँस जाइ क होए अकेलइ। हम तो वही सोच रहे, लइ लेत ही, ओकरे बाद मशीन बोलवाउब, 10 मिनट लागे, पूरा खाड़ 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 कइ के उड़वाइ देबइ, फुरसत दाना उनके घरे पहुँचाइ देबइ। लेकिन वो नदी ग्यालू मरि गेन, फर परि गेन, भगवती के बराते चला गएन, कहेन कि हमका भूसा चाही, हाथे से कटावा। अब बतावा, मनई नाय मिलता है, हम का करी? तो जौन तोहर मर्जी का है, तौन करा, हमसे सबसे का लेना देना? यह ठीक कहता हुआ? हाँ, तब? यह ठीक कहता हुआ? हम कुछ ना ठीक जानी। कहता गया सब क्यों? कर द्या आपन आपन काम। जीजा कब आई? अब ऐसा जो का बात है? अब ऐसा जो की? हाँ। आवइ जे, आवइ, उनसे बातचीत करब हम। किधर रे? हम बात कर लेब। चला ठीक है। चल माई आओ। चल। एक काम करी, पहिले अपने उनके लगे फोन लगाई देई, नाहीं तो मोटुआ हमका ऐसे ही फंसाए देई ना कि हमका पूरा गेहूँ एकर कटावे के पड़ि जाए। पहिले फोन करके उनका हम बोलाइ लेई कि आवइ हमका लियाए चलइ। ए बोतरा, ए, फोन उठाओ, काने करावत बाटे। मेहरारू फोन है बाबू। उठाओ। हेलो। हेलो। हाँ। कहा कहीं? हाँ। अब तो हमको लिया चलता, हमरे माई का आराम है। आराम हो गया? हाँ, आराम होइ गया है। बड़ी जल्दी आराम होइ गई रे अबकी ते। हाँ, तो आराम हो गया, कहा कहीं है, अब लिया चला। बाबू। कहत बा आराम हो गया ई। एक काम कर, जब आराम है ने, हाँ। जा लिया चला आओ। चला ठीक बा, काम करा, तैयार रहा, आवत है। हाँ, हाँ, जितना जल्दी हो सके आवा। तुरंतई आओ, तो तुरंतई। ठीक बा। ठीक। का बात है, अबकी बार तुरंतई? अच्छी बात है, आराम होइ गई, एक काम कर। हाँ। जा लिया चला आओ, वह फिर ओकर मूड घूम जाए ना, फिर कहे वह रहा जावे के। सही कहता है। जा, जा। अब ये पैंट पहन ली बस। पैंट पहन के लिए क्या, कटवाओ गेहूँ अब। तुरंत, तुरंत। जा। चला, कम से कम जना आराम तो होइ गवा, अबकी बार काम के बहाना नाहीं बनाइन। अम्मा पालागी। बना रहा तो मन रहा। नौ बाटू भले? हाँ, भले ही। अउर कहाँ गए मोटू ओटू? बाटेन सब ऐसे हैं। कहाँ गई नो? अरे, आवत ही। अच्छा, अच्छा। हाँ। हाँ, और सब बढ़िया बा ना? हाँ। अच्छा, अच्छा। और सब बढ़िया ही है। हाँ। और खेती बारी का हाल चाल बा? ये, ये, आ गए। का भवा? आ गया? हाँ। का दे लिया चला हमका, माई क देखे, माई आरामइ है। अच्छा, आराम बा? हाँ। अच्छा, अच्छा, मोटू कहाँ गए? अरे, यहीं कहूँ रहा, हे आ गया। अरे, जीजा पला। अरे, खुश रहा, खुश रहा। और सब बढ़िया बा? जीजा सब बढ़िया ही बा, लेकिन एक चीज की दिक्कत बा बस। का भा? दिक्कत कहा बताइ देई आपन। भाई बतावा दिक्कत, भाई दिक्कत अहै त बतावा ना, अगर हमरे लायक होए भाई दूर करब ओका और का करब? दूर कइ देबे जीजा, अगर तू चाहबे तो दिक्कत एकदम पूरा दूर ना, उ दिक्कत साला छोड़ के भागि जाए। अरे बतावा भाई, हमरे लायक होए दूर करा जाए। बताइ दिए, काहे का बताइ दिए अपन। जीजा, दीदी क छोड़ देता, 3 बीघा अधिया लीन रहे हम। अच्छा। त उहए कटाइ लेते सेत तब जइहीं, हम पहुँचाइ देबइ। अच्छा, अच्छा, 3 बीघा। हाँ। ठीक है भाई, कौनो बात नहीं, जो तोहार ज्यादा है। हाँ, तू कटवावा इनका लियाइ के। भाई, हमार त अउर जो मशीनी से कटाई ले रहा है, ऊ तो कटिन जात अही, 10 बिस्सा कटवाएंगे रहे हाथे से, अब चलत अही, ऊ मशीनी से कटाइ लेब। नहीं, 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 नहीं जीजा, एक नंबर काम, एक नंबर काम। मशीन से कटवाइ ले, हाँ। जवन होइ तवन देखा जाई। अरे अउर का, तू इनका रोक ले जा, नाहीं तू रुकवा। नाहीं माई, ठीक बा, हम चलत अही, अपनो त काटे पीटे के बा ना, हम कटाइ लेबे हाथे से। बतावत अहीं मशीन से कटाइ लेबो का? तू परेसान रच्चो जिन होआ, तू रहा। अब 3 बीघा बेचारू अधिया लीन है ना, अब दुइयै जने एन बतावा, ए बुढ़ापा मनई कहीं चाही। ई बतावा, तोरे माई क आराम बा सही से ना अब? हमरे माई का का भ रहा? अरे, ओ तो कहीं तबीयत खराब बा, जात अही, दुइ चार छह दिन, 15 दिन, जबले ठीक है तबले हम सेवा पानी करब। माई क हमरे कुछ नाइ भ बाटे, माई हमार एकदम ठीक है। सपना देखे रहे, माई बहुत सीरियस रही हैं। ऊ सब सपने में। चला, चला का भा, बिटिया यहीं सपना देखिन, आइ गईं। अरे अउर का, अब आइ गईं तब, हाँ। अब रहइँ आराम से, कटवावा दँवावा, भूसउ सब धरवा ले, ओकरे बाद पहुँचाया, हाँ? अब ठीक है। एकदम बिंदास, कौनो प्रकार के दिक्कत जिन लेहा, काम सब करवाइ के तब आराम से पहुँचाइ देहा, ठीक? अरे जीजा। सुनो, हमका तू लिया चला। मोटू, एक काम कर भइया, जैसे ही मशीन से कटवा देना, वैसे तू कटवाइ ले। देख दीदी, अब तैं रहु, जीजा कहत अहेन आपन मशीनी से कटाइ क दँवाइ क धइ देइहीं, अब तू आराम से रहा। अउर का? तू आराम से रहा, हम चलत अही, हम चल आगे। हम अउर चल भाई, तुहू ना समझतउ भाई, अकेल मनई सब कैसे करही यहाँ, तू रहा करवावा, इनका तू रोक ला, हाँ? हम आराम से चला जात अही, हमार काम आराम से जी, तुहू अपन आराम से करवावा, हाँ? ठीक, ठीक। चलत अही। हे, लिया चला मोके। रहा, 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 टेंशन जिन ला, रहा तू अब, जा टेंशन जिन ला, अब हम तोहका पहुँचाइ देबइ। हाँ भइया, जरूर पहुँचाइ देबे तू हमका। हाँ, हाँ, चार चक्का बुक कइ देबइ, गेहूँ हम कटाइब ओकरे बाद चार चक्का बुक कइ देबइ, तू आराम से बैठ चली जाउ, तोहका पहुँचाइ देबइ हम। सही कहत हया। हाँ, तब जाई हँसिया सँसिया खरीद के लइ आई। हाँ, जब रुकी अही त जा लइके आवा, चली काटे फिर। हाँ, हाँ, हम लइके आवत अही। काका, हाँ? आदमी नाइ मिल पावत हएन। तब गोधन बेटवा, कैसे होए? अब कइसे बताई, अकेल्लई बाटे हम, चाहो जौन करावा अब। देखा गोधन बेटवा, हम तो कहत है, हाँ। तू बाटा, हाँ। अउर तीन जने हमरे बाटेन। हाँ। चला चारहो जने मिल के काटी, एक दिन नाइ दुइ दिन में काटी, अउर का। बात तो सही कहत है काका। आराम से संझा मुर्गा बनाइ खाइ पी जाए, फिर सुबह चले काटे आराम से। खेतवा में बनाइ लेवा मुर्गा। खेतवा में ना ठीक। का हो? कस पतोही ना लेके आया? बहुत बुरी तरह फँसी अहिन बाबू। बहुत बुरी तरह मतलब? अरे मतलब का? देखा। हाँ। ओ हियाँ से कउने डर के मारे गइ रहिन है कि अबहें गेहूँ काटइ परे। हाँ, हाँ। ना? हाँ। यही चक्कर में गइ रहिन है। हाँ, हाँ। ई सोचेन कि घरे भाई हमरे नइहरे मतलब कम खेत बा, हमका काम न करइ परे, हमरे भइया हमरे माई कइ लेइहीं, हाँ, हाँ। हियाँ रहब, जादा काम करइ क परे। हाँ, हाँ। इहे सोच के तो वहीं गइ रहिन है। हाँ, हाँ। लेकिन वहीं पहुँचे के बाद हाँ, हाँ। पता लाग कि मोटुआ जौन बा हमार सरवा, हाँ, हाँ। 3 बिगहा लेहे बाटइ अधिये। अच्छा। हाँ, अब 3 बिगहा अधिया लइ लेहे बा। अब मशीन से कटे ना, हाथे लाई काटइ के बा, होइ गइ बाटइ समस्या उनके खातिर कि हुवाँ 10 ई बिस्सा काटइ के रहा, हियाँ 3 बिगहा काटइ के बा। अच्छा, अब मतलब पतोही काटे का? अउर का, इही बिना त फोनवइ लगाइन तुरंतइ कि आवा लिया चला, आराम बा माई क हमरे। अच्छा। सोचिन कि अइस भाग चली, घर क काम में ज्यादा काटे क परे ना, लेकिन हम जब गए त उनके माई ओई कहइ लागिन, "भइया देखा, बड़ी समस्या बाटइ, एतना अधिया लइ लीन बाटेन, कटना मिले, एक काम करा, छोड़ द, कटवाइ लेइहीं त पहुँचवाइ देबइ।" हमहूँ कहे, कौनो बात नाहीं, आराम से कटवावा, एक महीने दुइ महीने जबले न कटे तबले कटवावा, भूसा धरवावा, हर एक चीज करवाइ ल, तब हम लियाइ जाबइ। बहुत बढ़िया करा बेटवा, तू कौनो समझदारी वाला काम करे बाटा। नाहीं, नाहीं, हर दाईं जब काम के समय आवे भाग लेइ, भाग लेइ, अबकी फँसी अहिन बकायदे। अबकी बकायदे, फिर जब 3 बिगहा निहुर निहुर कटिहीं न, जब करिहाईं सरिहाईं पिराए, एकदम मुँह तो करियै होइ जाए ना, तब कहीं, तब ओकरे बाद दुबारा नइहरे जाइ के नाम लेइहीं। नाम ना लेइहीं, कहिहीं अपनइ न करा भाई, अपनइ घरा ठीक बा। एकदम सही करे उनका छोड़ के, अबकी बार तो उनका पता चल जाए, हाँ, कहाँ हमका ठीक रहा, कहाँ नाहीं ठीक रहा। एक काम करा बाबू, हाँ? अब हाथे लाई न कटावा, 10 ई बिस्सा क बात है, मशीनी से ऊहू कटावा, ओकरे बाद अउर सब मशीनी से कटवावइ के रहे। सही कहत हया बेटा, एक काम करा। एक भैंस है, दुइ टाली भूसा बनवाइ लेवा, बस साल भर खाए। हाँ, बात तो सही कहत हैं। हाँ, मशीन गोहराइ के पूरा कटवाइ एक तरफ से, हाँ। ओकरे बाद दी गोहराइ द मशीन भूसा बनवइ वाला, हाँ। बनवाइ के धरवाइ दे, ओकर जब पतोह उरहइ लागे ही है, हाँ। तब आराम से चला काट जाए। एक काम कर जाए, फिर मशीनै देख लेई, हाँ? ठीक है, अच्छा। मुर्गवा का करब? अब देखा बेटवा, अब हाथे ले कटे ना, हाँ। अब कटे मशीनी लाई। राहत जाए द, राहत काटे, मुर्गा सुर्गा कैंसिल करा। चला ठीक है, कैंसिल। अरे, वैसे खियाइ देते। अरे चला, खाइ लेहा बाद में कबहूँ। ठीक है, तब चलत अही। चला ठीक, काम ठीक होई, बताया कौनो। ठीक, ठीक, ठीक। ठीक है। अरे